Kunanka mushuk ayllukunapa tushuy achik mamawan, achik taytawan. Vamos a ver, baile de los novios, con los padrinos y con la música de Proyecto Taki. Pacha sawari raymi. Así es, matrimonio indígena. Chayshina sawari raymita paktachinakupan. Estamos en matrimonio indígena. Los novios fueron Guaján, entre Verónica Reynoso. Así se baila. Kunanka tultuy nishkata paktachishpa kakripan. ¡Vivan los novios! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva los acompañantes! Shinapacha ñukanchik runakunapa yachay, runakunapa sawari kapan. Kay yachay, kay ruraykunata shinchiyachishpa katina kapanchik. Ari mashiyukkuna, maymanta, maymanta ñukanchik runakunapa yachayta katichina pachapi kanakupanchik. Ama ñukanchik runakunapa kawsay chinkaripachun. Estas costumbres sigamos manteniendo. Claro, hay que mantener, hay que fortalecer para que no nos desaparezca nuestra cultura matrimonial del indígena. Para que nunca más no nos desaparezca, debemos fortalecer. Yupaychapanchi, yupaychapanchi shunkumanta ñukanchiwan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka runa llaktakunapa kawsay. Runakunapa sawari. ¡Y que vivan los novios! Eso, ya, subiendo la autoestima, que estamos con lluvia. San Pedrito ha venido. San Pedrito ha venido.